Dda Meqqran, ad k-nini azul fell-ak, s lferḥ d ameqqran i k-id-nufa dagi daɣen ass-agi. Acu ad d-tiniḍ ass-agi ɣef lferḥ-agi ad txedmem tarbaɛt n Tanemmirt-nwen. Ad nkemmel kan deg wawal weltma-tneɣ, tameddakelt n umennuɣ Zahia, xaṭer ayen akk ad d-nini tenna-t-id. Meɛna ass-agi atan twalam, wala-d Rebbi s la première de l'histoire du club-agi d'Algérie. Anda la JSK telli dagi, akka d-tenna Zahia, dagi c'est un point de chute, c'est un point de chute. Axxam-agi anda znuzun akk leḥwayeǧ la JSK. U yernu atan yewwi yiwet la marque acki-s, Uzzu, Uzzu. Ma d-tiniḍ Tizi Uzzu, Tizi c'est le col, Uzzu, c'est une plante magnifique, c'est une plante tecbeḥ tmurt n Leqbayel. Uzzu, même les couleurs-ines, jaune et vert, anda la JSK tewwi les couleurs-nni. Donc, déjà de la salle, déjà, c'est, ils ont donné, isem-agi fkan-as quand même une connotation quand même telha. U yernu atan axxam-agi yusa-d tama uxxam n yedles, kan d-yewwi daɣen yiwen isem meqqren, usi d azamul n Leqbayel. Wagi d Mulud Mɛemmar, Mulud Mɛemmar, Dda Lmulud. Dagi ad nettemlil, tasa d way turu. Nekkini wagi semmaɣ-as taɣrast, taɣrast, axaṭer daxel c'est une ruche, muqel lɣaci. Aḥuddu, aḥunnu, d imeẓyanen, d imeqraḥen, d imɣaren, d timɣarin, llan iḥulfan, sagi, llan iḥulfan, temlil tasa d way turu, temlil tasa d way turu, xaṭer JSK semlal-aɣ, yek telliḍ ar da neɣ ar da, mais JSK c'est un dénominateur commun. JSK d yiwen uzamul, JSK teɛteb, tewwi taɛkumt, axaṭer yella yiwen lweqt wanda baci ad d-tadreḍ isem-agi n Imaziɣen, siwa JSK. Tewwi taɛkumt, terfed ur nezmir amek i terfed. Terfed-it les années 70, 80, wanda akken yewɛer umeslay, JSK tewwi, axaṭer mačči d abalun kan. C'est un symbole identitaire, c'est des valeurs, c'est des, JSK, même l'équipe n JSK zik-nni, tturebban, ɣran, fehmen, ssnen. Xaṭer nni, mačči n'importe quel yiwen tricot la JSK. Xaṭer tricot la JSK ẓẓay. Xaṭer nni Leqbayel-nneɣ i yellan di tɣemmar n ddunit, di Kanada, neɣ di l'Angleterre, neɣ di l'Europe, neɣ dagi di Merruk, neɣ dagi akk di Lezzayer, s umata akk anda Leqbayel, ma d la JSK sḥulfun, ttcerriwen, axaṭer nni mačči kan d abalun, d nnif, i wakken ad d-nesbeggen belli nella. Tura ass-nni terbaɛt-agi i d-iwwḍen, rran-aɣ-d la valeur-nni. JSK yuɣal d l'identité, yuɣal d l'âme, l'âme, l'âme. Atan commerçants llin-aɣ-d axxam-agi, ad xedmen centre de formation, ad yekfu un stade ajdid, atan newweḍ à la finale tqbuct d'Afrique, la finale Coupe d'Afrique, kanda neẓra JSK ma taweḍ ar tqacuct, ad truḥ ad tessew, tala ad tessew. Axaṭer JSK fuden, fuden, sɛan la volonté, la grinta, ma d wayeḍ imeẓyanen-agi-nneɣ, aḥuddu, aḥunnu, le début de l'année-nni, aṭas ur yumin ara yis-sen, nekni ulhar, nekni ar numen s yis-sen, axaṭer c'est des jeunes n dagi, lɣaci ur umin ara, yuɣayen fkan-d afud, démontrin, ak qqaren aql-aɣ da, tura fuden, ẓriɣ belli aɣ-d-awin, aɣ-d-sferḥen, aɣ-d-awin snat teqbucin-agi, taqbuct-agi n l'Afrique, ad tt-id-nawi u yernu, mačči ḥaca kan tamurt n Leqbayel, ad tt-id-nawi même, on va honorer tamurt-nneɣ s umata, tamurt-nneɣ s umata, u yernu ad d-nernu le 20 juillet. Ad d-nernu taqbuct-agi n Lezzayer, u kan s-nẓemmer isallen i kra n werbaɛ, i wigad i ɣ-ixeddmen les problèmes. Taneggarut, ur kecmeɣ ara di la polémique, ma ayen ixdem Sawra ɣef JSK, ad t-ixelleṣ. Les jeunes msakit de 22 ans, ruḥen ar Sawra, 1200 kilomètres, wwḍen ar dinna, rsen-d dinna à 9 heures du matin, ugin-asen ad kecmen. Amedya kan, ilindi, lliɣ d dirigeant n At Dwala, usan-aɣ-d une équipe, une heure et demie de retard du 1er novembre, usan-d, leɛben, rebḥen-aɣ 1-0, normal, xaṭer-nni ruḥen-d ad leɛben. Alors, JSK zzin-as, zzin-as, iman iqaẓẓran, iqaẓẓran. JSK ur zmiren ara, ur zmiren ara, xaṭer JSK, kanda yella Uqbayli, kanda yella Uqbayli, kanda ma yella, yefka-yas-d afud, u yerna tura lǧehd kter, ad nessiweḍ s iswi-nneɣ, nekni abrid-nneɣ ntrasi-t, neẓra belli yewɛer, iman ad nessiweḍ, axaṭer d tidet. Irgazen-agi yeṭṭfen JSK, iḥun ɣef tidet, ad nessiweḍ, ad nehdu snagi n teqbucin, u yernu tiqbucin-agi ad tid-nawi, u yeqqar ad nessu timeḥbas-nni i iḥebsen, yiwen d mmi-s n Ɛmiruc, xaṭer baba-s yefka idammen-is akkenni ad d-nawi tamurt-agi, ad nessiweḍ rraḥa d ṛṛeḥma i yimeɣras n tegrawla, u yernu ad nessiweḍ JSK, ma tawi JSK la coupe-agi, ad tt-nawi ɣef igad yemmuten, ɣef JSK, ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef Lezzayer s umata. Ihi, ad s-nini i JSK, afud igerrzen, wigad-agi iruḥen akka imecṭaḥ-agi, ad sen-nefk tabɣest, sɛan tabɣest, ad ɣ-d-awin la coupe-agi, u yernu, ma yella kra ur d-wwin ara la coupe-agi, ad ten-nqabel s lferḥ, axaṭer xedmen ayen umi zemren, neẓra si ultara, ils vont se donner à fond, après dinna, que le meilleur gagne. Ass-a, azekka, JSK, hella, hella, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ak. JSK, ass-a, azekka, oui, JSK.